Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'moi kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Kon bơngai trŏ kơ đei pơjing ưh kơ wă arih minh hơdrô̆. Noh jơ̆ yua kơ thoi noh na lu bơ̆n pơjing hnam dơnŏ ŭnh om hơdai hăm dôm bơngai mă 'mêm mă lu bơ̆n gô hơdai đĭ chăl arih. Mă lei gô đei dôm kơ jơnăr lu bơ̆n lăp pă minh hơdrô̆. Hnam jơ̆ juăt hăm nơ̆r pơma hiĕk jing thĕng hrĕh, minh 'nu bơngai 'mêm mơnat ưh pă oei hơdai bơ̆n bơih. Lu bơ̆n ƀôh jơhngơ̆m bơ̆n nhen thoi rơhiŭng tơ ala, mơn lăm jơhngơ̆m rơhông pơsĕl dêh. Mă lei thoi yơ hĭ, mă đĭ đăng bơngai đei weh đĭ, lei Kră Yang oei ling lang oei hơdai hăm lu bơ̆n. Năr 'nâu, năr mă 18 khei 1, sơnăm 2026, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Steven Halter, kơ̆l ƀai: Yua iŏk trŏ kơ jơnăr. Khei adrol ki, hnam dơnŏ inh tuch luch kư̆m đei jơ năm chă ngôi pơdơh. Tơdrong năm mă đĭ hnam dơnŏ đei chang gô đơ̆ng đunh bơih. Mă lei jơ 'nâu lăp đei akăn păng kon drŏ kăn inh gơh năm. Na inh noh athei tơ hnam yua kơ đei tơdrong jang ưh kơ gơh hơmet. Mă ưh kơ năm hơdai, inh oei ƀôh chơt hiôk kơ măr sư. Yua kơ akăn inh gơh đei brŏk ngôi tơ hnam dơnŏ, na mĕ ƀă akăn kư̆m đei jơ tơƀơ̆p kon păng sâu drŏ kăn đơ̆ng đunh bơih ưh kơ tơƀơ̆p. Truh tơ năr yak năm, inh chơ mĕ kon năm tơ anih gre păr. Inh dơ̆ng ƀơ̆t đoh nhoi lăng truh kơ gre păr păr păng rai ưh kơ ƀôh. Kơsơ̆ noh, kơplah brŏk đơ̆ng jang păng mơ̆t lăm hnam, inh thar ƀôh dôm tơdrong phara hloi. Hnam jơ̆ juăt blư thar thĕng hrĕh hlĭch hloi, rơhông tơpă, lăp pă minh 'nu inh. Mă lei hăm trŏ inh lăp minh hơdrô̆ ưh? Tơpă Ƀok Kei-Dei oei oei ƀơ̆t đoh hăm inh. Yang Yêsu đei pơkă khan Sư gô ưh kơ la yơ ăn kơ lu bơ̆n minh hơdrô̆. Mă lei gô ăn Yang Bơhngol 'Lơ̆ng oei hơdai păng oei lăm lu bơ̆n. Na Inh gô apinh Ƀă Inh ăn kơ iĕm minh 'nu dŏng iĕm plơ̆ng dơ̆ng, anăn Sư Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Sư gô tơbăt ăn kơ iĕm tơdrong Ƀă Inh tơpă, păng Sư gô oei hơdai hăm iĕm ling lang. Lu bơngai oei ala teh âu mă ưh kơ lui, lu sư ưh kơ gơh sơng iŏk Sư ôh. Kơlih kơ lu sư ưh kơ gơh ƀôh Sư păng ưh kơ băt kơ Sư. Mă lei iĕm, iĕm băt kơ Sư, kơlih kơ Sư oei păng iĕm. Sư kư̆m gô oei lăm jơhngơ̆m iĕm mơ̆n. Yôhan, chăl 14, trong 16 păng 17. Thoi noh na, inh băt kơnăl kơdih tơpă ưh kơ đei minh hơdrô̆. Yang Bơhngol 'Lơ̆ng oei ƀơ̆t đoh hăm inh. Jơ ayơ kư̆m gô dŏng tơgŭm păng pơthim ăn jơhngơ̆m pran kơ inh hloi. Rŏ lăng, buăl kư̆m đêl đei lăm anih lei lăi thoi inh. Kư̆m đei klo dah akăn buăl đei năm bơ̆ jang tơ ataih. Kư̆m đei kon hơ'lơ̆p buăl yak năm minh kơnao plơ̆ng, weh đơ̆ng hnam wă năm hŏk đại học. Dah đei dôm lu bơngai mă 'mêm đei năm tơ nai, tơplih anih oei, dah phŏ kư̆m đei achăng dêh char 'nâu. Mă buăl oei oei lăm anih thoi yơ, apinh athei ƀlŏk, Ƀok Kei-Dei ling lang oei hơdai buăl. Yang Bơhngol 'Lơ̆ng oei ƀơ̆t đoh wă pơlung, dŏng tơgŭm păng pơthim jơhngơ̆m pran kơ buăl rim năr. Sư gô ưh kơ la yơ achăng buăl, păng buăl ưh kơ la yơ đei minh hơdrô̆. Kơplah hnam dơnŏ inh ưh kơ tơ hnam, Kră Yang kư̆m ăn kơ inh hlôi mơn đei minh tơdrong nai dơ̆ng. Mă khan inh sơngon yua kơ ưh kơ gơh năm hơdai lu sư, Kră Yang oei pơm tơdrong 'lơ̆ng tơpăt đei đơ̆ng noh. Trong mă Ƀok Kei-Dei tơplih dôm tơdrong 'lơ̆ng rŏ tơpă, Sư pơm kơ tơdrong nhen thoi ưh kơ yua jing tơdrong đei yua kơ lu bơ̆n. Bơ̆n ƀôh bơngai bu mă 'mêm kơ Ƀok Kei-Dei, bơngai noh Ƀok Kei-Dei rơih iŏk lui kơ Sư. Lu bơngai thoi noh bơih, mă sư tơƀơ̆p tơdrong kiơ, bơ̆n băt kơ Ƀok Kei-Dei ăn kơ sư hiôk ngăl. Rôm chăl 8 trong 28. Tơdrong Kră Yang bơ̆ jang pơm kơ inh hlĭch hlăch tơpă, Sư đei tơgŭm inh yua iŏk kơplah jơ năr noh. Kră Yang ăn kơ inh ƀôh đei lơ tơdrong đei tơm gĭt inh gơh pơm lăm kơplah kon akăn inh ưh kơ tơ hnam. Inh ưh kơ kăl oei lăm jơhngơ̆m mơn đei minh hơdrô̆ dah ăn jơ năr đei hlôi mă ưh kơ yua. Sư pơm kơ jơ năr 'nâu jing đei chơt hiôk na đei yua kơ inh. Dah buăl kư̆m oei tơƀơ̆p anih lei lăi thoi noh, hnam dơnŏ năm tơ ataih, lăm hnam nhen thoi rơheng, păng buăl đei lơ jơ năr rơhơi hloh, na Kră Yang kư̆m wă tuh ăn pŭn hiôk kơ buăl lăm trŏ jơ năr noh. Mă lei, buăl kăl kơ pơih jơhngơ̆m wă sơng iŏk tơdrong chông anhăk đơ̆ng Sư, kư̆m thoi yak năm hăm Sư, wă kơ hlôi mơn đei dôm tơdrong 'lơ̆ng rŏ noh. Adrol hloh, athei ƀlŏk khan buăl ưh kơ đei minh hơdrô̆, Ƀok Kei-Dei 'mêm mơnat kơ buăl, păng oei hơdai buăl đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Sư ưh kơ lah sơ̆ achăng buăl. Sư oei ƀơ̆t noh wă bơtho, pơlung, thim jơhngơ̆m pran, păng tơgŭm buăl wơ̆ 'lŏ lăm đon lui. Pơtrơp, athei lăng 'nâu thoi jơ năr wă pơm 'nao chăl arih krao khan đơ̆ng buăl hăm Kră Yang. 'Măn thim jơ năr đŏk păng pơhrăm nơ̆r Kră Yang, tơchĕng pơwao dôm tơdrong buăl đŏk, păng apinh Sư bơtho tơƀôh kơ buăl tơdrong yua iŏk lăm chăl arih. Athei 'măn jơ năr 'nâu wă kơ bơhngol buăl đei pơklaih păng tơplih 'nao. Athei kơkuh kơ Kră Yang păng ăn kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng dơh lu jơhngơ̆m 'nao lăm bơhngol buăl. Hơdai hăm tơdrong đei kơdih bơ̆n pơjing, athei krao apinh Kră Yang tơƀôh ăn kơ buăl thoi yơ wă kơ jing tu tơdrong pŭn hiôk kơ bơngai nai. Athei yua dôm tơdrong gơh gei păng tơdrong ăn đĕch Kră Yang ăn wă bơ̆ jang. Mă buăl tơchĕng kơdih lăp đei minh tơdrong ăn đĕch iĕ hloh đĕch, mă lei Kră Yang gơh yua tơdrong 'noh wă pơm đei hơtŭt ƀơm tih truh tơ bơngai nai. Na dang ei bơ̆n oei arih tơ ala teh, bơ̆n athei pơm 'lơ̆ng kơ đe ling lang. Mă loi, athei pơm 'lơ̆ng kơ lu bơngai lui bơ̆n. Galati chăl 6 trong 10. Păng thim dơ̆ng, jơ năr tih hloh đơ̆ng lu bơ̆n trŏ jơ̆ ră roi tơdrong 'nao 'lơ̆ng, pơm kơdranh gah chăl arih 'nao lăm Ƀok dŏng pơklaih Yang Yêsu Krist kơ đĭ đăng bơngai. Mă khan đei tơdrong 'lơ̆ng dah anat not, athei apinh Kră Yang chông anhăk păng ăn tơdrong mơsêh mơyang đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng oei oei lăm buăl. Ăn kơ buăl gơh roi tơbăt ăn kơ kon bơngai băt gah Ƀok dŏng pơklaih 'lơ̆ng rŏ kơ lu bơ̆n. Athei pơih 'măng wă kơ đĭ bơngai gơh lui sơng iŏk Kră Yang păng sơng iŏk tơdrong arih ling lang. Bơ̆n athei adrin pơm mă 'lơ̆ng pơma mă trŏ kơ lu bơngai tam mă lui, wă kơ lu sư mơ̆ng trŏ na lui kơ Ƀok Kei-Dei. Kôlôse chăl 4 trong 5. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kră Yang ơi, lăm kơplah jơ kon mơn ƀôh rơhông păng minh hơdrô̆, apinh tơƀlŏk kơ kon ƀlŏk khan Ih ling lang oei hơdai kon. Apinh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng pơlung, tŭk tơiung păng pơthim jơhngơ̆m pran kơ kon. Ăn kơ kon mơn đei tơdrong oei hơdai rơngơp đơ̆ng Ih. Apinh yua dôm jơ năr thĕng hrĕh noh wă pơm 'nao jơhngơ̆m kon. Dui kon năm jê̆ Ih hloh, păng tơgŭm kon gơh ƀôh dôm tơdrong Ih wă bơtho. Hơpơi chăl arih kon jing tu tơdrong pŭn tuh ro kơ kon bơngai. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, gô đei kơ dôm kơplah hnam tơnŏ dah buăl juăt đei weh ataih lu bơ̆n. Lăm dôm jơ thoi noh, athei gĭt kơ jơ năr kơdih đei. Athei ăn kơ Kră Yang yua iŏk jơ năr noh kơ buăl. Athei lăng noh jơ̆ jơ năr wă năm jê̆ Kră Yang hloh, ăn kơ Sư pơm 'nao jơhngơ̆m buăl. Na đơ̆ng noh, buăl gơh yak năm lăm jơhngơ̆m pran Sư ăn păng jing tu pŭn kơ bơngai nai. Dah buăl pơjao tơdrong pơgơ̆r chông anhăk lăm tơpang ti Kră Yang, Sư gô ling lang năm hơdai wă tơgŭm buăl yua iŏk trŏ dôm jơ năr Sư 'măn kơ buăl. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hnat hnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.